Iya. Iya lah, mau ba keluarga. Ba keluarga le. Ini udah mana bisa tahu? Aku udah mana? Ba hiza Ama, omuso dödöma, lö ndröma ya'aga moroi dödöma, ya'aga moroi dödöma, ba dödöma andre. Halö wahasara dödö. He tiga satu nyamö sahabat. Ba hiza Lowalangi, ya'ugö göi khöma wahasara dödö göi khöma a'odu. Ena'ö tora owa-owa dödö makawa. Ele fazao zinga du fora otrogo poroko gua ma tegi-tegi. Ya, ya. Simpan di ruangan lalale ya tadi. Angkat itu, Pak. Ba dangan dua musi tu, ya. Labu, kata taha le pedaging itu, Pak. Ono. Tamangandrö, tandra röfa, ba zi Nama ba Ono ba Geheha Ni'amoni'ö. Lowalangima ba mabokai mbawama ba wangeröfi ya'ugö ba zi mane fa'alaŵa luo andre. Ya'ia So'aya, sanandrösa ba halöŵöma andre no muwau-wau. Irege no madugi ngawalö dalu ginötö ba acara andre ne sinangea mafalua ba zi ma'ökhö andre. Ba hiza So'aya, tobali sanandrösa ba owulöma andre ne ba ya'ia da'önö ba da'oma si darua niha, he onoma ono matua ba onoma ono alawe. Me no so khöra wahasara dödö So'aya, ba maböbö göi ya'aga satua awö ya'aga si banua fefu. Andrö nö So'aya, matolo'ö ba dangau ndraonoma andre ne ba ya'aga fefu. Ya'ö timba fefu dödöna fabölö gafökha, sedöna moba'agö lala halöŵö andre ne, irege tola ma'asiwalisi ya molo'ö ohitö dödöu ba molo'ö göi ohitö dödöma ya'aga satua ndraono andre me si darua masini. Ya'ö timba fefu So'aya ngawalö wabölö gafökha. Aröu'ö ira moroi ba ngawalö wangalani ndrege. Ya'ö fangele howu-howumö So'aya ba noso ba ba botora, ya'ö khöra wa'abölö awö wa'atua-tua. Irege ira onoma andre me So'aya tobali lilio bakha ba nösi nomoma ba bakha ba gerejamö, me ndra manö So'aya ya si lö mamalö-malö isuno ba tefolakhömi döimö ba wa'aurira zamösana ira. Ba zi manö göi So'aya ya'aga si no owulo ba da'e, ya lö mamalö-malö be khöma wa'abölö awö wa'atua-tua ba wamaere ira onoma andre ne, ba wangoluhesi ya'ira ba zi sökhi. Me ndra manö So'aya ba wamosumange ya'ugö, Lowalangima ba zorugo. Na mato'ö ba dangau ndra'aga So'aya ba indrua manö halöŵöma andre ne, böi manö öröi ndra'aga. Irege tola ma'asiwalisi So'aya, sindruhu tobali möi famolakhömi göi mö, ba möi göi famolakhömima ya'aga si no so ba wekoli ba gulidanö andre ne. Si manö we'ao dödöma he So'aya, ba mafuli manö sumangeu, böi manö böhöi ndra'aga. Ifofomai manö zaga Yesu Keriso, Ono sauri, gangandröŵa dödöma andre ne. Samatörö awö bakha ba sambua khö Geheha Ni'amoni'ö. Ha ya'ugö manö Lowalangi, götö-götö wa'ara. Amen. Ba zi Nama ba Ono ba Geheha Ni'amoni'ö. Amen. Mangiwa'ö tödömi, famamöbötö da'ö. Tenga sinangea urusan agama da'ö, tetapi urusan yani Noa, ba oke, awai ba da'ö. Iya. Fulu wa ko tau na pura ngai. No, bukan, no, no, no. No, bukan. No.